Hlăm ênuk knhal tuč, mâo lu klei truh mdê mdê msĕ si snei, găp djuê êpul drei ah. Kơ klei lăn kpư̆, kơ klei čư̆ mgei, klei yơ̆ng lăn ala lu bĭt anôk drei hmư̆ hing leh. Leh anăn kơ klei bi blah ngă djăp čar. Leh anăn êa lip, kơ klei ruă tưp, jih jang kơ klei arưp aram anăn. Drei ƀuh ară anei hĭn ñu mâo klei truh leh, găp djuê êpul drei ah. Drei ƀuh ară anei hĭn kơ klei hdĭp anak mnuih drei ti rŏng lăn ala anei. Amĭ hŏng ama, ama hŏng anak, ung hŏng mô̆, hdơ̆ng ayŏng adei, koh dưn, djiê dưn. Amâo lŏ jing mnuih kmưn ôh, ƀiădah jing hlô dliê êjai. Ară anei hĭn drei ƀuh kơ klei truh msĕ si snăn. Koh hlăm dliê, mdjiê hlăm êlan. Ară anei hĭn drei nao pưk hma, kăn mâo klei hơĭt lei. Bŏ hŏng klei hĭt huĭ kơ jih jang klei anăn. Ƀiădah drei ƀuh mơh kơ klei hdĭp anak mnuih drei ară anei hĭn. Phung amuôn adei amâo lŏ gưt kơ amiêt kơ awa. Amiêt luč knuih jing khua. Awa luč knuih khưm, lu bruă jăk amiêt awa mâo mơ̆ng đưm. Ƀiădah phung amuôn adei amâo lŏ čiăng treh dlăng. Drei ƀuh ară anei hĭn anak đăm êra, anak êdam prŏng boh tih ktrăm ama. Anak êra ñu prŏng pha ktrăm amĭ. Jhŏng đĭ ai ti đah da, êwa ti kông đŏk. Kdhŏk kdhưn ngă tui si klei mĭn pô dar, yap pô klei hing ang. Ƀiădah jih jang kơ klei anăn jing klei rai tuč. Drei ƀuh mơh ară anei hĭn kơ anak êra. Kdrăp čhum amâo lŏ djŏ, kdrăp kô̆ kăn lŏ kƀăt. Čŭt čhum mơ̆ng kđao, ao êdah phŭn sat. Kơ klei anăn drei ƀuh leh mơh ară anei hĭn, găp djuê êpul drei ah. Bi kơ phung anak êdam drei ară anei hĭn, drei ƀuh ară anei hĭn kơ klei huă mblam năm bŭk, kơ klei djŭp hăt hăng ti êgao klei bhiăn. Truh kơ klei mčhŭk mčhul, kơ klei bi čĭk bi čăm, koh mdjiê hdơ̆ng ayŏng adei, hdơ̆ng ƀĭng găp. Jih jang kơ klei anăn jing kơ klei bi knăl ênuk knhal tuč. Kyuadah ơ jih jang găp djuê êpul drei. Adiê dơ̆ng hriê kơ hang. Bhang ñu dơ̆ng hriê kơ mđiă. Klei kiă kriê djăp čar ñu mâo klei pư̆ mgei leh sơăi kơ klei anăn. Kơ klei bi blah ngă msĕ mơh. Kyuadah drei srăng hmư̆ kơ klei bi blah ngă kbưi leh anăn giăm. Kyua drei huĭ kơ klei msĕ si snăn, găp djuê êpul drei ah, amiêt awa ah. Mă tŭ Khua Yang Yêsu Krist pô bi mtlaih kơ klei hdĭp drei. Kyuadah jih jang drei soh leh sơăi, amâo mâo sa čô mnuih doh jăk ôh. Diih leh anăn kâo msĕ mơh. Kyuadah klei Aê Diê blŭ mtă kơ drei msĕ si snei: Đăm brei diih lui ôh klei bi kƀĭn msĕ si đa đa mưng ngă. Ƀiădah bi mđĭ ai hdơ̆ng drei. Brei ngă klei anăn lu hĭn êjai diih ƀuh hruê Krist giăm truh leh. Klei Aê Diê blŭ mtô mtă kơ jih jang drei. Brei drei thâo bi grăng hdơ̆ng drei. Mluk bi mtô, kmlô bi msăng, anăn jing kơ klei yuôm. Jih jang drei soh leh sơăi, diih leh anăn kâo. Amâo mâo sa čô doh jăk ôh, phung amiêt awa khua mduôn amĭ ama aneh aprŏng drei. Hruê mmông găl mlan hmao kơ drei sa pluh tlâo drei dôk mơak. Brei drei bi hmăr ai tiê drei, pŏk mă tŭ Khua Yang Yêsu Krist pô bi mtlaih kơ klei hdĭp drei. Drei ƀuh ară anei ênuk, ară anei hĭn, bŏ hŏng klei hĭt huĭ. Drei amâo mâo kơ klei jăk ôh, găp djuê êpul drei. Koh hlăm dliê, mdjiê hlăm êlan, hdơ̆ng ƀĭng găp, hdơ̆ng ayŏng adei, ñu amâo mâo klei jăk ôh ară anei hĭn. Ƀiădah ênuk knhal tuč giăm leh. Hruê mmông drei amâo thâo ôh, ƀiădah drei knŏng drei čiăng guôn prăp miêt ai tiê klei mĭn drei pô mrô sa. Klei anei jing klei mtă mtăn kơ jih jang amiêt awa khua mduôn, amĭ ama aneh aprŏng ayŏng amai adei drei. Jih jang drei soh leh sơăi, ƀiădah bi grăng hdơ̆ng drei. Anăn jing kơ klei jăk, klei jăk.